Lugurao, ole ning mojang sikhlai masi kharmin labuhi phaibowa, boni sgang thawa khrip khebo juthai thisladu. Sainsi khali mabuwa gaolem hagra ha daobailang rene. Daobaikha, naibaikha ne gabang ning, bosi mabuwa bo. Ode masi hakhor ha magtham graising khane, ode magin thao rene basao ha. Hakhor bo pani thubine, ode bosi magtham bo baigomani sesta khlai rene gabang ning. Obaha baijiya thaoyaba magin bosi magtham khe thirene, nisi de ar baigo phuyakha, eraha ning ebo hajai gachi de thaoma kha si. Bo grao khe khnahi masi gaolem de sgang ha ning bijing ha gene larene. Ar magin sesta khlaiborene, bo khe bo ole ning thiborene. De ar masi bo magin ni grao khe khnahi ar gene laborene. Masi gaolem de haigerya ne, sesta khlaihi ning dongre, khlaihi ning dongre ne, baigo phuyasi. Ode last ha bo gaolem masi sesta khlaihi khlaihi baijiya baigo phurene. Ode baijiya thaoyaba magin gaolem thilairene. Hai, bede baigo phukha? Thilairene. Lugurao, bo gaolem masi bede baigo phuba thikhala, bo gaolem ni khamao nathong sene. Obani musi grao khnaya. Obani baigo phuba. Boni khamao bo hamba thikhala, baigo phuyamu, thaolamamu. Ebo kharmin jing khrip khe sling ridu, ning hamba khusi dangmani ha malai nana rokom grao thima, bo khe musi khnama nangya. Subung la, ning khusi dangyahi dongkhabo hamya thibase. Ning khusi dangkhabo hamya ning thibase. Nini khusi khe muthang khlaima baodu thikhade, bo gaolem nathong jabalai jalago. Malai asalai thikhabo dakhna. Lugurao, ebo kharmin khe hamjaokhade, share khlaiha. Nini luguni baothaibo gibin daothing. Nini lugubo khusi ha hathai phudaothing. Juthai.